दिहिन ही, रस्तम साड़ी पसार दिहिन ही। या खींच खाँच के सब गिराई दिया भाई। हाँ, रस्तम पसारी, रस्तम पसारी। उठाए लइ जाओ, उहाँ फूँक दिया। टोके वाले और छींके वाले बहुत हैं। पता नाहीं क्या है पहुड़ा है, कनऊलाल आय का? अब्बा ये टोकी है जरूर, ये जरूर पूछी है दादा। हे अम्बे मइया, हम तुहसे बस खाली एतनइ माँगी, होके बघवा पे सवार अइबो अबसी हमरे द्वार कि जब जब कुआर महीना लागी। हे मइया अम्बे, हम तुहसे बस खाली इतने माँगी। ई क्या आवत है? लागत है आज बड़का भाई कहूँ तैयार हैं, जाबे हैं। हाँ, हाँ। अरे, अरे, ये तो रस्ता काटे कोशिश करत है। हाँ। ए बड़का भाई, ए, ए बड़का भाई! हाँ। काहे चुप्पा चुप निकर गया हो? भाई हो, टोक्यो ना, टोक्यो ना, घराई तो लिहो है, लेकिन भाई हो, बोल्यो ना। हाँ, बोल्यो ना, बस। ई ना पूछो कि हम कहाँ जाइत है। ना, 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 घबराओ ना, घबराओ ना। टोकब ना हम। ना, ना। हम ना पूछब, हम ना पूछब, चाहे तू मरे जात होई हो, चाहे उछिंद होई जात हो, लेकिन हम ना पूछब कि तू कहाँ जात हो। और हालचाल पूछबे हो, पूछ लियो। हमरे बारे में पूछबे हो, घर के बारे में पूछबे हो, परिवार के बारे में पूछबे हो, सब पूछ लियो। लेकिन एक काम करियो भाई, एक काम करियो, ई ना पूछो कि हम कहाँ जाई। ना, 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 हम टोकब ना, अपने बूते बताऊ। अस है नवरात चलत है। और हमरे समधी हमसे वादा किए रहे कि नवरता जब लागी अब की, यही म तुका जौन हम साइकिल हारे हन, माड़ो हलवाई, यही म दियब। अब हम तुहसे बताइत है भैया कनौलाल, हम जाइत है साइकिल लावे। हाँ, साइकिल पइबा हो, फूले नाहीं समात हो। एक बात बताऊ, ब्याहे क तोहरे लड़िका क होइगा दसन बारह साल, साइकिल अब मिलती। एक बात जान लो, आज तक हम कहूँ निकरेन, हमार चाहे अभाग जानो ई, और चाहे जानो कि हमार नसीबइ खराब है, जैसे कोई टोक दिहिस, ई काम नाई भा है, यहका जान लियो। तो यहका मतलब समधियाने जात हो, वह निकाले हो आज सफेद कुर्ता। हाँ। चम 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 बगुला अस चमकत हो। तो हम चाहित है कि कोई हमका रस्तम टोकइ ना। अगर टोक दिहिस तो काम ना होई, छींक दिहिस तो काम ना होई। अच्छा। हाँ। वाह। यही लिए हम देखो, हम बच बचाई के सबके नजर से, हाँ, बच के ही निकरन है कनौलाल भैया। माड़ो हलवाई, साइकिल अब तू पावत हो। हाँ। बड़ा तपस्या किहो, तब जाए क अब कौनो मेर वह राजी भे हैं। 2 साल से टरत है। पार साल वह हमका बलाइन, जब हम गएन, तो हियाँ से मनई गाँव का टोक दिहिन ना। रस्ता म पहिले तो हम सवारी नाहीं पावा। 2-3 साल से जात हो, नाहीं काम बनत है। हाँ। ओह, ओह। संझा तक पहुँचन, समधी हमरे आँख देखाइन हमका कि हम तुका दिन मा बलाएन, हाँ, अतनी जून का करे आयो, जब बाजार बंद होई गए, लौटार दिहिन हमका। हमहूँ जौने पाँए गएन, वही पाँए लौटि आएन, ना पानी पिएन, ना पत्ता भैया। हाँ। जौने काम खत्तिर गएन, कमवे नाई भवा, तो हुआँ रुक के का करी, चले आएन। अच्छा, जब तू टाइम से नाई पहुँचे हो, तो कोई के टोक दिए क वहमा कौन दोस? हाँ। कोई कहूँ जात हो, अगर मनई ओसे पूछ ले, "भैया, कहाँ जात हो?" तो ओका काम बिगड़ जाई, हम तो नहीं मानी था। फिर भैया, असौ तैयारी बनावा। तो असौ तैयारी अब परिवा से बनाई थे, पहिल दिन नवरतै से। तो वही दिन तो परिवा रही, फिर दुतिया, तीज, चौथ। हाँ। अब भैया, हम आज जाए मौका जब निकाल पावा, तो हम बच बचाई निकरन है। हम तो जानेन, हाँ, तू पहुड़ा हो। हाँ। सोवत हो, लेकिन भैया, है तोहरे यक्के आँख, लेकिन तू देखत हो गिद्ध अस। हाँ, गिद्ध में यार देखत हो, तुरंते तू बोले हो। अभी झोरवम का लिहा हो? यमहा का धरे हन, धरे हन, रस्तम कहूँ भूख लागी तो तई सतुआ और गुड़। ओ हो, यानी पूरे इंतजाम से चले हो है। हाँ, घोर पी लिया। अब पुरान आदमी हन भैया, हम उ होटल में समोसा और पकौड़ी नाई खाई थे। अभी हम अपन गुड़ सतुआ बढ़िया घोर पी लेइत है। हाँ। हमरे मुँह मा पानी आइगा हो भाई, बड़का भाई। हाँ। अरे अब क्या खात है सतुआ गुड़? हाँ। एक समय रहा जब मनई सतुआ गुड़ खाइके और लंबा लंबा सफर तय कर लियत रहे। हाँ। चल दियत रहे, चाहे दुपहरिया हुए, चाहे सबियर हुए, चाहे शाम। हाँ। बात नहीं, बतकही रही, अब हमका जाए दियो, देर बहुत होत ही। हाँ। और आशीर्वाद दियो कि इधर से पैदर ही जाइत है, और उधर से ऐसे लांग उठाए साइकिल बैठो, घंटी घन घन होता आई। हाँ, आशीर्वाद दियो। अरे जाओ, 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 साइकिल पइहो। हाँ, साइकिल पइहो, गोड़ हाथ बचाए रहो, देखो उधर से चलाओ। काफी दिन होइगा साइकिल चलाओ नहीं है। हाँ। साइकिल पे बैठो नाहीं है। हाँ, गोड़ हाथ बचाए रहो, देखो मारे खुशी के साइकिल पे चढ़ाओ। पता चला गोड़ हाथ इधर से लेके जात हो, नीक नीक उधर से तूर फार के लेके आओ। हाँ, समझ के जाओ। काम बने हमार, हम जाइत है, देर होइ जाई। हाँ, आशीर्वाद दियो। हाँ, जाओ। बड़का भाई, पाए लागी। अरे, हमरा तरफ से तुहका आशीर्वाद है, खूब जुग जुग जियो। जाइत है, जाइत है। चलो, बच गयन, गाँव बहिरी आइ गयन, अब कौनो खतरा नाई है। छुट्टी पावा भैया, कोई भेटान नाई। ए बाबा, ए बाबा, रुको, रुको, रुको तो बाबा, बताओ एक बात, रुको, रुको। अरे, का बा ये? एक काम करो, टोक्यो ना, एक काम करो, टोक्यो ना, टोक्यो ना, पूछो ना कुछ हमसे, पूछो ना। आज तू चैताराम पुतऊ। हमरे बप्पा का नाम लेके हमका चिढ़ावे कोशिश ना करो। हाँ, बार बार नीक नीक बोलो। तू मिलि गयो दादा, गाँव बहिरियाइ गयन, मनई मनई से कौनो में आँख बचाए के, नजर बचाए के निकरेन। अब तू भेटाइ गयो। ए बाबा, ए, ए, रुको तो, न रुकिहो। एक काम करो चैताराम पूत, तू हमसे ई ना पूछो कि बाबा हो कहाँ जात हो। नहीं तो ए, हाँ, आज से तू पूछब भुलाइ जइहो, पूछब भुलाइ जइहो, समझ लियो तोहरेन खातिर बनवाएन। देखो, सोटा ओटा ना दिखाओ, हाँ, सोटा ओटा दिखाओ ना हमका, एक बात जान लियो। का कहा था? अब तुमसे पूछबे ना करबा, कुछ पूछबे ना, कुछ ना पूछबे बाबा। अब हम बहुत ठीक हो गए, हम कहूँ पूछबे ना, हाँ, कुछ ना पूछबे। ठीक बच्चा हमार, बहुत बढ़िया है भैया, है बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया विचार है मुन्ना कि तू पूछबो ना कुछ। बस हम यहै चाहित है कि तू कुछ पूछो ना। अब हमका जाए दियो, हाँ जाए दियो बच्चा हमार, अब हमका जाए दियो। काम गड़बड़ाइ जाई, कोई अब्बे भेटाइ जाई दादा, कौनो असगुन होइ जाई, जाओ। कोई छींक मारी या टोक देई तो हमार बना बनावा काम बिगड़ जाई। हे बच्चा, अब तू लौटो और हमका जाए दियो, हमका जाए दियो बच्चा हमार। हाँ, जाए। हाँ, चलो। अरे, चलो आगे, आगे चलो। तो तू हमरे पिछवा काहे आवत हो? काहे हमरे पीछे पीछे आवत हो? काहे आवत हो? या काम करियो, चुप्पे लौट जाओ दादा। काहे पिछवाया हो? हाँ, जाए नहीं देते हो। हे भगवान, अरे दादा हो, हे भगवान, दादा रे दादा, छींकत हो तू। ओ, फिर आवे वाली है। तू छींकत हो, तू छींकत हो दादा। हाय बाप, बना बनावा काम बिगाड़ दिहो तू। तो का करी हम, हमरे छींक आइ गै तो का करी? अब भाग, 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 भाग। अब रुक जाओ, रुक जाओ। हाँ, जाओ, जाओ। वाह, बहुत बढ़िया सोटा है। हाँ, बहुत बढ़िया सोटा है। हाँ, जाओ, अब सोटो न देब, जाइत है। दादा छींक के चौपट कै दियो, डंडवा तो दे जा। ए, ए, डंडवा दे जा रे।